جی۔ او اے مئے واسطہ مزنیں پہرے گپے۔ جی۔ ہر وہدا شالکوٹا کہ منی سر کپی، تو اے زاہد دشتی کہ تو ہمگرنچے گوں، مطلب، پی ٹی وی ءَ۔ تو ہر وہدا ہر دیوان ءَ ادا مارا لوٹے۔ جی واجہ۔ مارا ادا کارے، گوں ما دیوان کنے۔ اے بلاہیں وشیں گپے۔ و تئی اے دیوان ءَ کلیں بلوچستان ءَ چہ ابید عربستان، یورپ، ہر جاگہ مردم چاراں۔ جی۔ ہر جاگہ مردم ایشی ءَ چاراں و ٹیلیفون کناں، ہاں۔ گپ کناں۔ شریں دیوانے بوتا، وشیں دیوانے بوتا۔ اے بزاں یک پہرے گپے، ہاں۔ یک مزنیں گپے، جی۔ کہ من چوشیں بلاہیں شاعرے نہ، بلوچی زبان ءَ، بلے منا بلوچی شاعری ءِ شوق ایں۔ جی، جی۔ اے شمئے وتی شری ایں۔ جی، جی۔ و مرچی مئے دو نامداریں سنگت شکور زاہد، ندیم اکرم۔ کہ بلوچی ادب ءِ توکا ایشانی مزنیں یک بہرے، حصہ، یک کنٹریبیوشنے است۔ جی واجہ۔ اے دوئیں مردم گون انت گوں۔ چدو وشتریں گپ دگہ پہ ما چی بی؟ ما واجہ مراگش ءَ گیشتر وش تام کنگ ءِ ہاترا ما گوشیں تو اگہ لہتیں بند بگوشے وتی زیبدار کنگ واسطہ۔ جی۔ واجہ شما کہ منا گوشے، بچہ شاعری چونیا کوہن نبی۔ جی۔ منا وتی نوکیں شاعری یاد نہ انت۔ جی۔ ہرچی کہ من نوکیں شاعری کتا منا یاد نہ انت۔ کوہنیں گپ، کوہنیں شعر منا یاد انت، بلے من شعر ءَ کوہن نہ گوشاں۔ اچھا۔ اگاں نوں پازل ءَ ہر شعرے گوشتگ کوہن نہ۔ جی۔ غالب ءَ ہرچ شعرے گوشتگ کوہن نہ۔ ہاں۔ سید ہاشمی ءَ ہرچی گوشتگ کوہن نہ۔ عطا شاد ءَ ہرچی گوشتگ کوہن نہ۔ نوں ما وتی یک شعرے گوشاں کہ شپ گوشے روچ نہ بنت۔ شپ گوشے روچ۔ توبہ چہ منی ہیالا۔ واہ، باز وش۔ اے شعر پروفیسر غلام رسول خالد، ہاں، کہ تربت کالج ءِ پرنسپل بوتا۔ جی واجہ۔ ہر وہدا کہ من دیوان ءَ شتگاں، فرمائش کتا۔ مشاعرہ کہ بوتگاں، گوشتگی بشیر اے شعر ءَ وتی الما بگوش۔ جی۔ شپ گوشے روچ نہ بنت، توبہ چہ منی ہالا۔ واہ۔ بیا برکین منا زند چرے جنجالا۔ باز وش۔ واہ، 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 واہ۔ تو کہ رنجینتگ منا۔ تو کہ رنجینتگ منا۔ او منی زرد ءِ واہگ۔ واہ۔ شالا کلمانٹ بہ باتے تو ہزاریں سالا۔ واہ، واہ، باز وش، باز وش۔ تو کہ رنجینتگ منا، او منی زرد ءِ واہگ۔ واہ۔ شالا کلمانٹ بہ باتے تو ہزاریں سالا۔ واہ۔ مرتگوں تاک و براں۔ ہاں، مرتگوں تاک و براں۔ زند ءِ مرادانی کشار۔ واہ۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ مرتگوں تاک و براں زند ءِ مرادانی کشار۔ دل پہ ہزام ءَ زریت انگہ چوشیں ڈکالا۔ واہ، واہ، باز وش، باز وش۔ عرش جنزیت و سوچیت۔ واہ۔ کوہیں زمین ءِ دلبند۔ واہ۔ عرش جنزیت، سوچیت کوہیں زمین ءِ دلبند۔ واہ۔ عرش جنزیت و سوچیت کوہیں زمین ءِ دلبند۔ زمین ءِ دلبند۔ او عرش جنزیت و سوچیت کوہیں زمین ءِ دلبند۔ بیا و بشکن تو منی وانگیں دل ءِ چی حال۔ واہ، واہ، باز وش، باز وش۔ باز وش۔ انچو چاریگیں بشیر۔ انچو چارینیت بشیر۔ چاریگیں انچو بشیر۔ انچو چاریت بشیر۔ چاریگیں۔ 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 انچو چاریگیں بشیر۔ بشیر۔ تئی من تہار ماہیں شپاں۔ واہ۔ چو کہ لوٹوکیں جہان سہب ءِ سرے است۔ واہ، واہ، باز زیبا، باز زیبا، باز وش۔ جی شرف دارا مجلس دیما روان ات، مروچیگیں مئے دیوان ٹہینتا بلوچی زبان ءِ نامداریں شاعر واجہ بشیر بیدار ءِ شرپا، و ہمے وڑا مئے اے مراگش ءَ ساڑی انت واجہ دو شاعر، واجہ ندیم اکرم صاحب۔ واجہ ندیم اکرم صاحب، تو چے سرپد بے واجہ ءِ بابت ءَ چیزے بگوشے؟ جی۔ منا سر یاد بی ما کساس ہشتمی کلاس ءَ وانگ ءَ اتاں آپسر ہائی اسکول ءَ۔ جی۔ چونکہ منی والد صاحب ءِ موسیقی ءِ پڑ ءَ، ہاں، بلاہیں تعلقے بوت واجہ، جی، امیر بخش جوسکی ءَ۔ ہاں۔ تو واجہ ءِ آواز ءَ کستے بشیر بیدار صاحب ءِ چیزاں اشکتا۔ جی۔ نو صبور، ڈاکٹر عبدالصبور صاحب انو کہ تربت یونیورسٹی آئیں۔ جی، جی۔ واجہ مدام اتکا، او سکین دیگا کہ وانگ شریں چیزے۔ ہاں۔ گڑا منا جستی کو کہ تو بیٹا کئی چک ئے؟ من گو امیر بخش جسکی ئے۔ جی۔ تئی شوق؟ ہاں۔ منی شوق شاعری ایں۔ ہاں۔ گڑا من گوشی من باندا کاں۔ اندگہ، ہاں، روچا کہ ات بیدار صاحب ءِ عزام گون آرت منا داتے۔ اچھا، زبردست۔ من گوشی اے شاعرا ضرور بوان۔ لازم ہو۔ و ما ہمے گپا سرپد بیں، اگا مرچی ما اے رہپدا روگاں، اے رہپد ہمے مردانی رستگیں راہ ایں۔ جی۔ ہمے راہ ما گپتگ، ہمے شاعری ءَ دو کس گوش داری، اگا یکے پسند کاں، گڑا اے درہائیں کہ استیں کریڈٹ بیدار صاحب ئیگ انت، جی۔ یا وا واجہ مبارک قاضی صاحب ئیگ انت، یا وا ابراہیم عابد صاحب ئیگ انت۔ جی، جی۔ البتہ بلوچی شاعرانی توکا کسے اگا درساں چہ پیسر مہ ونتا، ہاں۔ آ بیدار صاحب ایں۔ جی۔ بیدار صاحب ءِ خوبی تہنا اے نہ کہ ایوکا غزل ءِ مزنیں شاعرے، ہاں۔ بلکہ نظم ءِ ہم سکیں مزنیں شاعرے۔ جی۔ مثلاً اکبر بارکزئی ءِ ناما کہ ہمے نظم نبشتہ کتگ، آئی ءَ کسے اگہ بوانی ازگل آئی دیما کیت۔ ہاں، جی، بس، بس۔ ہمے وڑا اگہ ناچی بیا ناچے بکن۔ ہاں۔ اے نظم ءَ تو، کئے کہبگ و کئے پارسا، واہ، ما شر زانیں ہر کسا۔ واہ۔ بیدار صاحب کہ استیں بلوچی زبان ءِ، اگہ من بگوشاں، بنداتی شاعرانی، ہما کہ شاعری ءِ لڑ ءِ سر، ہاں۔ شاہ، آوار، سرتگیں پلاں، چماہاں چہ یکے۔ جی۔ بیدار صاحب کہ استیں مئے رہشون ایں۔ جی واجہ، ما مراگشا دیوانا زیبدار کنگ واسطہ واجہ اگا تو نظمے، شعرے یا وتیگے گوشے، تی مرضی ایں، چے گوشے؟ جی۔ ما چونکہ پورا مشکل، واجہ بیدار صاحب ءِ نظم ءَ یاد، پرچہ وتارا یاد نہ پورا وتی، ہاں، غزل و شعر۔ ہاں۔ البتہ ما وتی لہتے مصرع، ہاں، وانی۔ سرانی ساٹگ ءِ ارمان کم ایں۔ ہاں، سرانی، واہ، ساٹگ ءِ ارمان کم ایں۔ پہ سیتا ہر وڑیں تاوان کم ایں۔ واہ۔ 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 سرانی ساٹگ ءِ ارمان کم ایں۔ واہ۔ پہ سیتا ہر وڑیں تاوان کم ایں۔ واہ۔ او اے چاگرد ہون واریں نوبتانی۔ اے واہ۔ چاگرد ہون واریں نوبتانی۔ اے چاگرد ہون واریں نوبتانی، ہمک گام رسترے انسان کم ایں۔ واہ، واہ، واہ۔ باز وش، باز وش۔ اے چاگرد ہون واریں نوبتانی، ہمک گام رسترے انسان کم ایں۔ جی۔ او ہدا گندگ نہ بیت پنچیں نمازاں۔ ہاں، ہدا گندگ نہ بیت پنچیں نمازاں۔ نزوریں مئے گوں تئی ایمان کم ایں۔ واہ، واہ، باز وش، باز وش۔ ہدا گندگ نہ بیت پنچیں نمازاں، نزوریں مئے گوں تئی ایمان کم ایں۔ واہ۔ او اڑنگ شرتگ نہ بنت جزمانی راہا۔ اڑنگ شرتگ نہ بنت جزمانی راہا۔ واہ۔ بداریت توکلا توپان کم ایں۔ واہ، واہ، باز وش، باز وش۔ واہ، واہ۔ اڑنگ شرتگ نہ بنت جزمانی راہا، بداریت توکلا، واہ، توپان کم ایں۔ واہ، واہ، باز زبردست۔ ملامت درمیان آدمی ذات۔ ملامت درمیانا آدمی ذات۔ واہ۔ ہدا گیشیں اگہ شیطان کم ایں۔ واہ، واہ، باز، باز خوبصورت۔ ملامت درمیانا آدمی ذات، ہدا گیشیں اگاں شیطان کم ایں۔ کم ایں۔ او ردیں تئی جند اکرم المیا۔ ردیں تئی جند اکرم المیا۔ ندیمی ڈولیں سنگت جان کم ایں۔ واہ۔ واہ۔ باز وش، باز وش۔ سرانی ساٹگ ءِ ارمان کم ایں۔ باز۔ پہ سیتا ہر وڑیں تاوان کم ایں۔ ہاں، باز، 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 باز۔ زوراکی ءِ سیاہیں شپا، آزادی ءِ روکیں چراگ، ما سر جناں دیما رواں، دیم پہ سبا ءِ منزلا، چہ ناشریں زوراوراں، ترسے نیاریں یا دلا۔ ما دلا۔ ترسے نیاریں ما دلا، پروشاں کنیں دیما رویں زوراکی ءِ ہر سانکلا۔ جی شرپداراں، مجلس دیما روائیں، مروچیگیں دیوان واجہ بشیر بیدار ءِ شرپا ما اڈ داتا، مجلس ءِ کارمستر ہم گوں ما ساڑی انت و آ ہم مارا سر و سوج کنگا انت۔ واجہ شکور زاہد صاحب، تو چے سرپد بے واجہ بابت، جی؟ منتوار زاہد صاحب۔ جی۔ و مرچی مئے وش بھتی کہ ما واجہ بشیر بیدار و واجہ ندیم اکرم صاحب ءِ کرا، آیانی کشا بلکہ نشتگوں۔ جی۔ اے دوئیں منی راہدربر و راہشون و، جی۔ استاد انت۔ و اسپیشلی اگاں ما واجہ بشیر بیدار ءِ گپا بکناں، جی۔ یک نودربرے بی، آ آسانیں لبزاں چہ ہیل کنت و سکی۔ واہ۔ و منا کہ شاعری ءِ شوق بوتا، گڑا ما شعر کہ ونتگاں، و بیدار صاحب ءِ شعر اسپیشلی ما انچو یاد بوتگ جلدی۔ او حفظ کتگاں۔ او آ منا دلا یاد بوتگاں، بلکہ من آناں انچو دوست داشتگاں۔ جی۔ ہمے وڑا برے برے من اردو ہم شعر ونتاں۔ جی۔ اگاں من کمپیئر بکنیں، گڑا من گوشیں اردو ءِ ناصر کاظمی، ہاں۔ اور بلوچی ءِ واجہ بشیر بیدار۔ ہاں۔ اے دو انچیں شاعراں کہ کسانی ءَ منا ایشاناں، ما ہمیشاں چہ سکین زرتا، جی، کہ مرچی ما چار لبز نبشتہ کت کنیں۔ و بیدار صاحب چونکہ ما ہم وتی نودربری ءَ ونتا، ہاں۔ و زانتا پھمتا، و واجہ بیدار صاحب بوتا، پدا رندا عطا شاد بوتا، کمی گیشتر ونتا، جی آر ملا بوتا آ دورا، پدا رندا کہ کریم دشتی و واجہ قاضی صاحب بوتا و رندا منیر صاحب و منظور و اے دگہ سنگتانا ونتا۔ واجہ بیدار منی استاد ایں شاعری ءِ۔ جی۔ اے خاطرا نہ کہ من شاعری ءَ سکارینتا، بلکیں آئی ءِ شاعری ءِ وانگ ءَ پد من یک سکینے رستا کہ من لکت کنی و واجہ گونڈیں لبزانی توکا بلائیں گپ جاں۔ جی۔ آئی شاعری ءِ مستریں شری و مستریں خوبی ہمیش انت۔ جی، جی۔ و بیدار اے ٹیم با مئے وش بختی انت کہ مئے نیاما نشتا و بیدار صاحب ءِ دور ءِ شاعر اے ٹیم با زندگیں کس نیست انت۔ جی۔ درا، ہاں، وپات بوتگاں یا اللہ وتی، ہاں، راہ برتگ۔ اے مئے وش بختی کہ گوں مئے وش بختی انت۔ جی۔ مجلس ءَ زیبدار کنگ ءِ واسطہ بیدار ءِ اگر ترا و نظم و غزل درو یاد آں تو یکی چے اشکنائے دے؟ جی۔ بیدار صاحب ءِ یک شعرے، جی، گونڈیں بہرانی توکا گوشگائیں، بلے باز دگہ وڑ گوشیں، ناچی بیا ناچے بکن۔ واہ۔ ناچی بیا ناچے۔ ناچے بکن۔ جی۔ ای انچیں گونڈکیں نظمے، ہمے دوئیں لبزانی توکا تو بیا پہ جھلا آیان بکن، تو تئی خیالا، ہاں، کہ سمپلی یک ناچوئی ءَ را بلکیں گوشگا ایں، جی۔ بلکہ اے ناچی بیا ناچے بکن، اے ناچوئی نہ ایں۔ ہاں۔ ادا یک فلسفہ اے چیر، ہاں، انت۔ او بیدار صاحب ءِ، ہاں، اے ٹائم ءَ منا شعر یاد نہ انت، خیر۔ منا وتی شعر انکہ یاد نہ باں۔ صحیح۔ ما پہلی لوٹیں۔ ہاں۔ جی، باز جوان۔ گپ مجلس دیما روان انت، تو ہمے وڑا مئے دیوان ءِ تہا نندوکیں شاعر بیدار صاحب ءِ شاعری بابت ءَ گپ جنگا ہم۔ بیا کہ تہی سرکشگ ءَ سرنا و ڈھل و چاپ بیت، اے ہلک ءِ دلمانگیں کاڑاں سر و سرگاپ بیت۔ اشکاوگیں زرد ءِ کشار سبزیت پدا سیراب بیت۔ جی شرپداراں، مجلس دیما روان انت و مئے انچو کہ واجہ شکور زاہد ءَ گو کہ اے مئے وشپتی انت کہ واجہ گوں ما ساڑی انت۔ واجہ اللہ عمر ءَ بدنت کہ مدام ساڑی ببیت۔ واجہ انچو کہ تئی شاعری توکا، انچو کہ شکور زاہد ءَ گوشت کہ لس زبان کارمرز بی، حیال و فکر حوالہ چارگ بی، کہ لس مردماں یاد بوتگاں، گوشندہ ہم گیشتر سلیکٹ کتگاں، پسند کتگاں، گوشتگاں۔ اے یک کمالے، اے بابت ءَ چیزے گوشے کہ منی ہیالاں شاعر ءِ کمال ہمیش انت کہ آ رسائی بہ بی، جلدی اود ءَ سر بہ بی۔ جی۔ واجہ عرض اش انت، گپ اش انت کہ منی شاعری چو گران نہ انت۔ ہاں۔ انچو کہ شکور زاہد ء گوشت کہ جی۔ ناچی بیا ناچی بکن، پہ مئے دل ء پہ مئے ماندارگ ء۔ دل ء ماندارگ ء، واہ۔ مرچی دگہ ساچی بکن۔ اے شپ کہ چو سیاہ و تہار، واہ۔ ہچبر مباتیں بامسار۔ واہ واہ، باز وش۔ ایرموش مبات شالا دمے، واہ۔ پادانی پادینک ء توار۔ واہ واہ، باز وش۔ شر و ہمیشہ کہ من ء کلیں شعر یاد بوتی۔ ہاں۔ نوں کلیں شعر من ء و یاد نہ انت۔ جی۔ بلے البت اگاں شما گوشے، من دگہ یک و دو بگوش جان۔ غزل گوشاں کہ بگوش۔ پہ تپنگ۔ پہ تپنگ۔ زردے واہگاں ایرموش مکن۔ ہاں، پہ تپنگ زردے واہگاں ایرموش مکن۔ تپنگ زردے واہگاں ایرموش مکن۔ واہ۔ تو سرا ہوشے چو وتا بے ہوش مکن۔ واہ، واہ۔ باز وش، باز وش۔ تو سرا بے ہوشے۔ پہ تپنگ زردے واہگاں ایرموش مکن۔ تو سرا ہوشے چو وتا بے ہوش مکن۔ باز وش۔ مان ببات زہرے من تئی کیپ و کدہاں۔ مان ببات زہرے من تئی کیپ و کدہاں۔ مان ببات زہرے من تئی کیپ و کدہاں۔ مئے دل ء ہوناں پہ وتی عیشا نوش مکن۔ واہ، واہ، باز وش، واہ، باز زبردست۔ باز جوان۔ مئے دل ء ہوناں پہ وتی عیشا نوش مکن۔ واہ۔ گور بکن دیما۔ گور بکن دیما۔ گوں منا وساچیں کماش۔ واہ، باز وش۔ گور بکن دیما گوں منا وساچیں کماش۔ واہ۔ گور بکن دیما گوں منا وساچیں کماش۔ گار کتا ہاکان و پران دزموش مکن۔ واہ، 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 باز وش، واہ۔ باز وش۔ باز وش جان۔ گور بکن دیما گوں منا وساچیں کماش۔ گار کتا ہاکان و پران دزموش مکن۔ من مراں صد بر۔ من مراں صد بر۔ بزگیں راج ء ہاترا۔ واہ۔ من مراں صد بر بزگیں راج ء ہاترا۔ من مراں صد بر بزگیں راج ء ہاترا۔ گم منی مرگا پلگدیں دلگوش مکن۔ واہ، باز وش، باز وش۔ باز وش۔ اے بندے مشے توکا شمشتہ۔ جی۔ باز وش، زبردست۔ چہ وتی راہا۔ چہ وتی راہا۔ در نکنت مارا ملکموت۔ چہ وتی راہا در نکنت مارا ملکموت۔ چہ وتی راہا در نکنت مارا ملکموت۔ دژمن ءِ کولاں او بشیر دلگوش مکن۔ واہ، واہ، باز وش، باز وش، دژمن ءِ کول۔ باز وش۔